Versoltene Getuffel. Bi us wöör dat fröher so: Et wöörn nich bloß so veel Getuffel kaakt, wie man unbedingt to de Mahltieden benötigt, sondern de Kaakputt to'n Getuffelkaken wöör nich grade lütt, denn wi wöörn ja mit söss Personen an Disch, un weil de Keerls damals jümmer den ganzen Dag düchtig körperlich arbeiden müssten, harrn alle 'nen goden Appetit. Un uterdem kömen vele Johre na'n Krieg noch so manche arme, hungrige Bettler, de dröffen sik ok satt eten. Damals in de Nakriegstiet betteln alle üm Eten un nich üm Geld. Rezept för Soltgetuffel kaken: De Getuffelputt wöör vull mit Getuffel, un de wöörn mit Water bedeckt. Oma greep mit de Hand in den Steenputt, wo dat Solt in wöör. Eine Göpsch vull Solt dee se dor jümmer rin in den Putt. Dat wöör ehr Maat, un dat hau hen. Eines Dages seggt Opa bi'n Middageten to Oma: „Du hest hüte tweemal Solt in de Getuffel smeten. De sünd to soltig.“ Oma antwoor: „Nee, heff ik nich. De Getuffel sünd nich to soltig.“ Opa weller: „Hest du doch.“ Oma: „Nee, heff ik nich.“ So streen de beiden hen un her, wöörn sik aver nich einig. As Opa weller buten op'n Hoff wöör, snack ik Oma dorop an: „Oma, Opa harr recht, de Getuffel wöörn to soltig.“ Doch Oma meen bloß: „Püh, so lang wie ik strie, heff ik de Hälfte recht.“